Getok di belakang ada besalah. Angkut, ini kan bawa juga tu, Mak. Jangan kan mak anu ni. Ngan tak muter di mata dah, nggak udem maka ikak batbatuan. Au, amun madan angkut. Oh, amun kan antar dengan saya, nak masih naik kan. Depan, belakang. Aku deh yang kuat. Ini belum kuat. Baik, ke masalah jauh.